በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ገድለ ዘርአ ብሩክ ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ናሁ ንነግረክሙ ዘተጋደለ ገድለ ዐቢየ ዘገብረ ተአምራተ እንዘ ሀሎ በሕይወቱ ወእምድኅረ ሞቱ ብፁዕ አቡነ ዘርአ ብሩክ ወንዜኑ ለዘይሰምዕ ዜና ተአምራቲሁ ወመንክራቲሁ ወዘከመ ተነበየ አበ አበዊሁ ለእሙ ዘውእቱ እምውእቱ ዘመነነ ዓለመ ወኀደገ አብያተ በ40 ዓመት ዘተወልደ። ወሖረ ውስተ ገዳም ወነበረ ውስቴታ 40 ዓመተ እንዘ ይትጸመድ በጾም ወጸሎት በስኢል ወሰጊድ እስከ አሥመሮ ለእግዚአብሔር በጻማ ገድል። ወበእንተ ገድሉ ተውህበ ሎቱ ሀብተ ትንቢት ወተነበየ እንዘ ይብል ነያ ትትወለድ አሐቲ ወለት እምወልድየ እስከ ሰብዓቱ ትውልድ ወእምኔሃ ይትወለድ ዘያድኅን ዓለመ በጸሎቱ ወይቤዙ ነፍሳተ በስእለቱ። ወእምድኅረ ዝንቱ ትንቢት በብዙኅ መዋዕል ተወልደት ብእሲት ፈራሂተ እግዚአብሔር እንተ ስማ ማርያም ሞገሳ ወሐነጽዋ ለይእቲ ብእሲት አቡሃ ወእማ በፈሪሃ እግዚአብሔር ወጥበብ እስከ ትልህቅ። ወሶበ በጽሐት ለሰብሳብ ዘሕግ ወሀብዋ አቡሃ ወእማ ለብእሲ ፈራሄ እግዚአብሔር ዘስሙ ደመ ክርስቶስ ትኩኖ ብእሲተ ዘሕግ። ወውእተ ጊዜ ፀነሰቶ ለብፁዕ ወለቅዱስ አቡነ ዘርአ ብሩክ አመ 23 ለኅዳር እምኔሁ ለብእሲሃ ደመ ክርስቶስ ወወለደት ወልደ ክቡረ ዘይትሌዓል ቀርኑ እስከ ሰማይ ወየዐቢ ክብሩ ሚካኤል ወገብርኤል። ወይትኤዘዙ ሎቱ መላእክት ወሊቃነ መላእክት መናብርት ወሥልጣናት ወመኳንንት በበማኅበሮሙ ወበበነገዶሙ በከመ ይትኤዘዙ አግብርት ለአጋእዝቲሆሙ ወአእማት ለእግዝእቶን። ወእምአመ ፀነሰቶ እስከ ትወልዶ ኢጠየቀት እሙ አልባሲሃ ወኢኀሠሠት ሐሜላተ ለሐቌሃ እስመ ውስተ ከርሣ ይገብር ተአምራተ ወመንክራተ ከመ ዮሐንስ ወልደ ዘካርያስ ዘገብረ ተአምራተ በውስተ ከርሠ እሙ ሰገደ ወአንፈርዐጸ ለእግዚኡ። ወይእቲሰ እንዘ ትጸመድ በጾም ወጸሎት እስከ ይበጽሕ ዕለተ ወሊዶታ። ወእምዝ አመ 27 ለወርኃ ነሐሴ ወለደቶ ለዝንቱ ክቡር ወፍቁር በኀበ እግዚአብሔር ወምኑን በኀበ ሰብእ። ወሶበ ተወልደ ተፈሥሑ አቡሁ ወእሙ ወኩሎሙ ሰብአ ሀገር ተፈሥሑ ምስሌሆሙ ወገብሩ ምሳሐ ሰሙነ መዋዕለ። ወለውእቱ ሕፃን ሐፀንዎ አቡሁ ወእሙ በፈሪሃ እግዚአብሔር ወጥበብ እስከ 7 ዓመት። ወሶበ ኮነ 7 ዓመተ ተሰወራ አዕይንቲሁ ከመ ኢይርአያ ኩሎ ዓለመ ዘይበሊ ወይማስን። ወበእንተ ዖራ አዕይንቲሁ ለወልዶሙ ሐዘኑ አቡሁ ወእሙ። ወበዝንቱ ግብር ነበረ አሐተ ዓመተ ውስተ ቤቶሙ። ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ደቂቃ ለጽዮን ገበዘ አክሱም ለዓለመ ዓለም። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ወሶበ ኮነ 7 ዓመተ እምዘ ተወልደ እንዘ ይጹም ረቡዐ ወዓርበ ወሶበ ርእዩ አቡሁ ወእሙ እንዘ ይጸውም በ7 ዓመት ዘተወልደ ተወለጠ ሐዘኖሙ ውስተ ፍሥሐ። ወእምድኅረዝ ተማከሩ አቡሁ ወእሙ ከመ የሀብዎ ለመምህር ይምሀሮ ኩሎ መጻሕፍተ ቤተ ክርስቲያን ከመ በእሉ ይኅድር። በዝንቱ ነገር አእሚሮ አቡሁ ወእሙ ከመ ይትኀባእ ነውር ዘላዕሌሁ ለእመ ተምህረ ኩሎ መጻሕፍተ በከመ ይቤ ሰሎሞን ጥበበ ስብሐተ እግዚአብሔር የኀብእ ነውረ ወክብረ ንጉሥ ያከብር ክብረ። ወእምድኅረዝ እንዘ ይትመሀር አምጽአ እግዚአብሔር ሕማመ ጽኑዐ ወደዌ ዕፁበ። ወርእዮሙ አቡሁ ወእሙ ዘኮነ ላዕለ ውሉዶሙ ሐዘኑ ዐቢየ ሐዘነ እንዘ ይብሉ ዝንቱ ወልድነ እፎ የኀድር ዘዖራ አዕይንቲሁ ከመ ኢይርአያ ወእፎ ይከውን ንብረቱ ውስተ ዝንቱ ዓለም። ወኢያእመሩ ወኢለበዉ ከመ ኢፈቀደ እግዚአብሔር ይትመሀር ኩሎ መጻሕፍተ እምኀበ መኑሂ ዘእንበሌሁ። ወውእቱሰ ሕፃን ነበረ ውስተ ቤተ አቡሁ ወእሙ እንዘ ይትኤዘዝ ሎሙ ወይጹም ክልኤተ ዕለታተ በአሐዱ ሰሙን ለለወርኁ በከመ አዘዙ ሐዋርያት በሲኖዶሶሙ እስከ 12 ዓመት እምዘ ተወልደ። ወእምድኅረ ኮነ 12 ዓመተ እንዘ አኀዘ ይጹም አመ ጾመ እግዚእነ 40 መዓልተ ወ40 ሌሊተ ወጾመ እግዝእትነ ማርያም ወላዲተ አምላክ ወኩሎ አጽዋማተ ዘሠርዑ መምህራነ ቤተ ክርስቲያን። ወርእዮሙ አቡሁ ወእሙ እንዘ ይጸውም ኩሎ አጽዋማተ በ12 ዓመት ተፈሥሑ ዐቢየ ፍሥሐ ወኢያእመሩ ከመ ውእቱ ሕፃን ውሉዶሙ ጸንዐ በጸጋ መንፈስ ቅዱስ። ወእምዝ ከሠተ ሎቱ እግዚአብሔር መጻሕፍተ ብሉይ ወሐዲስ ወኩሎ መጻሕፍተ ሊቃውንት ወዘመምህራን ወዘመነኮሳት ወዘአዋልድ ወኩሎ መጻሕፍተ እለ ሀለዋ በሰማይ በላዕሉ ወዘምድር በታሕቱ ዘእንበለ መጻሕፍተ ሐሰት። ወከሠተ ሎቱ መጻሕፍተ ያሬድ ወመዝሙር ይዜምሩ ቦቱ ካህናት ተጋቢኦሙ ውስተ ቤተ ክርስቲያን ቅድስት በበዓላት ወበሰናብት ወአታት ወኩሎን በዓላት። ወዘንተ ተአምራተ ወመንክራተ ገብረ እግዚአብሔር ለፍቁሩ ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ዘርአ ብሩክ እምቅድመ ይትወለድ። ከማሁ ይግበር ለነ እግዚአብሔር ተአምራተ ወያስምዐነ በጊዜ ሐዘንነ ትፍሥሕተ ወሐሤተ ወይክሥት ለነ ኩሎ መጻሕፍተ ከመ ከሠተ ሎቱ። ወበጸሎቱ ለዝንቱ ጻድቅ ይቤዙ ነፍሳተ ለደቂቁ ወአዋልዲሁ እለ ንገብር ተዝካሮ ወንጼውዕ ስሞ ወንትማኅፀን በጸሎቱ ለዓለመ ዓለም። ተአምሪሁ ለብፁዕ ወለቅዱስ አቡነ ዘርአ ብሩክ ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወካዕበ ገብረ እግዚአብሔር ተአምራተ ውስተ አሐቲ ሀገር ወውስተ ቤቱ ለአሐዱ መነኮስ ስሙ አርሳንዮስ ዘይገብር ማኅበረ ለለወርኁ ምስለ ሰብአ ማኅበር። ወበይእቲ ዕለት እምዕለታት ዘኮነ ባቲ ዕለተ በዓሉ ለብፁዕ ለቅዱስ አቡነ ዘርአ ብሩክ አምጽአት አሐቲ ብእሲት ምዝረ ለተዝካሩ ዘይትገበር በበወርኁ ውስተ ቤቱ ለውእቱ መነኮስ ወአብአቶ ቤቶ ወአንበረቶ በቅድሜሁ። ወርእዮ ውእቱ መነኮስ ውእተ ምዝረ ዘአምጽአት ይእቲ ብእሲት በንኡስ ቀሱት ሐዘነ ላዕሌሃ ወኢተናገረ ምንተኒ። ወእንዘ በዝንቱ ነገር የሐዝን ወይኄሊ ውስተ ልቡ ውኅዘ ውእቱ ምዝር በቅድሜሁ ለውእቱ መነኮስ ወበቅድሜሆሙ ለአኀዊሁ ወተርፈ ንስቲት። ወርእዮሙ ዘንተ ሐዘኑ ኩሎሙ ሰብአ ማኅበር ወይእቲ ብእሲት ሐዘነት ፈድፋደ እስመ አልባቲ ትሁብ ዳግመ። ወእንዘ በዝንቱ ነገር የሐዝኑ ወይቴክዙ መልአ ውእቱ ምዝር ወተርፈ እምቀሱት። ወይእተ ጊዜ ተፈሥሐ ውእቱ መነኮስ ወአንፈርዐጹ ሰብአ ማኅበር ርእዮሙ ዘንተ ተአምረ ዘኮነ በጸሎቱ ለዝንቱ ጻድቅ ወነገሩ ለኩሉ። ወሶበ ተንሥኡ ሰብአ ይእቲ ሀገር ዕልዋነ ሃይማኖት ከመ ሀገር ይንሥትዋ ለይእቲ ሀገር ወያመዝብርዋ ወይስድድዎሙ ለእለ ውስቴታ ሀለዉ ወይማህርኩ ኩሎ ንዋዮሙ ወጥሪቶሙ ውእቱ መነኮስ አድኀኖሙ ወኢበጽሖሙ ምንተኒ እምእኩይ ውስተ ይእቲ ሀገር እስመ ተአመኑ በኪዳኑ ወተማኅፀኑ በጸሎቱ ለብእሴ እግዚአብሔር አቡነ ዘርአ ብሩክ። የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ደቂቃ ለጽዮን ገበዘ አክሱም ለዓለመ ዓለም።